آ، ہا، ہا۔ اے شُریا، اے، ژےٚ چھا پَے یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان؟ یَتھ چھِ وَنان شرٛاکھ۔ شرٛاکھ وَنان یَتھ، ٹَکہٕ شرٛاکھ۔ وۄنۍ کَرَے ژےٚ بہٕ ییٚمہِ شرٛاکہِ سۭتۍ کھَش۔ ژٕ روز تیار میٛانہِ شرٛاکہِ تَلہٕ۔ وۄنۍ کھٮ۪مَتھ ژٕ بہٕ اَز۔ شام تہِ ووت واریاہ نزدیٖک۔ مےٚ چھِ سٮ۪ٹھاہ بۄچھِ تہِ لٔجمٕژ۔ راتَس کُس مَزٕ یی ژےٚ کھٮ۪نَس؟ آہ، آہ، آہ۔ اَز ژاو آب۔ اے رانٛٹَس مٲسی، اَمہِ شرٛاکہِ سۭتۍ مہ کَر ژٕ مےٚ کھَش کِہیٖنۍ۔ ژٕ ترٛاو مےٚ یَلہٕ۔ گۄناہ چھُے ژےٚ، بہٕ چھُسے لۄکُٹ شُر۔ یِم مےٚ باقٕے نفر سۭتۍ چھِ، تِم آسن مےٚ ژھانڈان۔ ژٕ کھٮ۪ن تِموٕے منٛز کانٛہہ۔ یِتھ کٔنۍ ژےٚ یہِ گُر پانَس سۭتۍ چھُتھ تھوومُت، یہِ چھُ ژےٚ بکار یِوان۔ بہٕ تہِ یِمَے ژےٚ بکار، ژٕ تھاو مےٚ پانَس سۭتۍ۔ مگر ژٕ مہ کھےٚ مےٚ کِہیٖنۍ۔ تِم باقٕے نفر کھٮ۪کھ ژٕ، تِم آسن نہٕ یوٗرۍ پَکان۔ أسۍ بیٚہمو کھٔٹِتھ تہٕ ژٕ رَٹُکھ تِم۔ پَتہٕ کھےٚ ژٕ تِموٕے منٛز تِم نفر۔ وۄنۍ کیٛاہ، مےٚ ترٛاو ژٕ یَلہٕ۔ ہا، ہا، ہا۔ اے شُریا، ٹھیٖک چھُ، بہٕ پرٛارَے ژےٚ صُبحَس تام۔ بہٕ وٕچھِ تِم نفر یِنہ ژےٚ ژھانڈنہِ۔ اگر نہٕ ژےٚ ژھانڈنہِ تِم نفر آیہِ کینٛہہ، یاد تھٲیزِ، بہٕ کھٮ۪مَتھ ژٕ ضروٗر، بہٕ ترٛاوَتھ نہٕ یَلہٕ کینٛہہ، تِکیٛازِ مےٚ چھےٚ پَے کۭژاہ بۄچھِ لٔجمٕژ۔ زانہٕ وٕنۍکٮ۪س بٕے، مےٚ کۭژاہ بۄچھِ لٔجمٕژ۔ پَتہٕ وٕچھے نہٕ ژےٚ بہٕ پَتھ برونٛٹھ کِہیٖنۍ، بہٕ کھٮ۪مَتھ ژٕ۔ وۄنۍ چھَس وٕنۍکٮ۪ن چون مانان، أسۍ پرٛارو، بہٕ وٕچھِ یِنہ تِم نفر ژھانڈنہِ ژےٚ۔ اے رانٛٹَس مٲسی، اے ٹھیٖک چھُ، ژٕ ترٛاو مےٚ صُبحن تام یَلہٕ، ژٕ مہ کھےٚ مےٚ کینٛہہ۔ اگر نہٕ تِم نفر مےٚ ژھانڈنہِ آے کینٛہہ تہِ، پَتہٕ کھےٚ ژٕ مےٚ، بہٕ وَنَے نہٕ پَتہٕ ژےٚ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ کھےٚ ژٕ مےٚ، مےٚ ترٛٲوزِ نہٕ پَتہٕ ژٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ مےٚ چھِ پَے تِم نفر یِن مےٚ ضروٗری ژھانڈنہِ، تِم واتن یوٗرۍ، پَتہٕ کھٮ۪کھ ژٕ تِموٕے منٛز کانٛہہ۔ تیٖتِس کالَس مہ کَر ژٕ مےٚ کِہیٖنۍ۔ اے بوبے، اَسہِ نَے کوٚر پَتہٕ ٹٲٹھ سُنٛد خیالٕے، سُہ کوٚت گوٚو؟ سُہ نَے آوُے نہٕ وۄنۍ۔ ٹوٹھ گوٚو تہٕ گوٚو کوٚت؟ أمۍ دَپیو، بہٕ گژھٕ شاہِد صٲب ژھانٛڈنہِ، بہٕ گژھٕ أمِس ؤسیٖم صٲبُن، بہٕ وٕچھِ تور ما چھُ گوٚمُت۔ مگر سُہ آوُے نہٕ جلدی، شام تہِ ہَے گوٚو۔ اَما خٲرٕے چھُ سا؟ تٔمۍ سُنٛد نہٕ کِہیٖنۍ پَے لوٚگ، سُہ گوٚو کوٚت؟ مےٚ باسان، اَسہِ پیٚیہِ نیرُن ٹوٹھ ژھانٛڈنہِ۔ نَے جوان کوٗر ٲس ہٮ۪س نہ، گٔژھہن ژھانٛڈنہِ۔ ٹوٹھ کوٚت گوٚوُے؟ مےٚ کِس پَے؟ ییٚتے ژےٚ برونٛہہ کَنی درٛاو تہٕ، بہٕ گژھٕ شاہِد صٲب ژھانٛڈنہِ، بہٕ گژھٕ ؤسیٖم صٲبُن، بہٕ وٕچھِ تور ما گوٚو۔ وۄنۍ کِس پَے چھِ مےٚ کوٚت گوٚو؟ تِمَن چھُ مٲلۍ وَنان پَتہٕ خیالٕے گژھان گَریُک، اَسہِ چھِ گَرِ زنانہٕ مٔڑۍ، تِم ما کھوژَن، تِمَن چھُنہٕ گَرُک خیالٕے گژھان پَتہٕ۔ او نذیر احمدہ، او وٕچھتُکھ ژٕ شام تہِ گوٚو، مگر یہِ شاہِد صٲب نہ آو ژھانٛڈنہِ کینٛہہ۔ یہِ رانٛٹَس نالَے چھِ أتھی، أمۍ کوٚت نیوٗ شاہِد صٲب؟ وۄنۍ چھِ پنٛنِس زُوَس تہِ خطرٕ یَتھ جنٛگلَس منٛز، ییٚتہِ چھِ باقٕے جانوَر تہِ آسان۔ وۄنۍ چھِ بِہِنۍ جاے تہِ ژھانٛڈٕنۍ کُنہِ جایہِ۔ لوٚگ سُہ أمِس شاہِد صٲبَس نہ آو أتھی۔ یہِ رانٛٹَس نہ ترٛایہِ نہٕ أمِس شاہِد صٲبَس کینٛہہ، تٔمۍ آسہِ کھیوٚمُت وُنِس تام۔ وۄنۍ کَتٮ۪تھ ژھانٛڈَن شاہِد صٲب؟ غفار چاچا، ژٕ کیٛاہ چھُکھ پَرواے بَران؟ اَدٕ ژٕ مہ گابر کِہیٖنۍ۔ شاہِد صٲب، اَتھ ژھانٛڈہون أسۍ ضروٗری۔ شامَس چھُ گژھنُے، شام گژھِ نہ، اَدٕ کیٛاہ گژھِ؟ دۄہَل ٲس نہ، شام تہِ گژھِ ضروٗری۔ بِہِنۍ جاے کَرو أسۍ کُنہِ جایہِ، ژٕ مہ بَر پَرواے کِہیٖنۍ۔ شاہِد صٲب ژھانٛڈہون أسۍ، صحت سلامت کَرہون ژےٚ حوالہٕ أسۍ۔ سۄ رانٛٹَس ترٛاوہون نہٕ أسۍ وۄنۍ کینٛہہ۔ سۄ رانٛٹَس کَرہون أسۍ ختم۔ ژٕ مہ بَر پَرواے کِہیٖنۍ۔ ہے نذیر احمد، ہے وٕچھ سا، گوٚو اَز بیٚیہِ شام ییٚتہِ جنٛگلَس منٛز اَسہِ۔ پٔتمہِ لَٹہِ ٲسۍ أسۍ ژور نفر، وۄنۍ روٗدۍ ترٛے، تِکیٛازِ اَکھ نیوٗ رانٛٹسہِ۔ یہِ شام چھِ اَسہِ ترٛٮ۪ن ہٕنٛز۔ اَکھ نیوٗ اَسہِ رانٛٹسہِ، ہاے ہاے۔ تٔمۍ رانٛٹسہِ آسہِ کھیوٚمُت وٕنۍکٮ۪ن سُہ شُر۔ أسۍ کَتہِ ژھانٛڈون وۄنۍ سُہ شُر؟ نذیر احمد، اَسہِ کوٚر غلط، اَسہِ اوس واپس نیرُن۔ تٔمۍ پٔرِندن وَنیو اَسہِ، واپس نیٖرِو، مہ پٔکِو برونٛٹھ، یہِ جنٛگل چھُ خطرناک، مگر اَسہِ مون نہٕ تٔمۍ سُنٛد کینٛہہ۔ ہے اِنسپیکٹر صٲب، ہے چون تہِ چھُ پوٚز، تہٕ پٔرِندن تہِ وَنیو پوٚز۔ اَسہِ اوس نہٕ برونٛٹھ پَکُن کینٛہہ، اَسہِ اوس واپس نیرُن۔ أمِس شاہِد صٲبَس وَنہِ یا رانٛٹَس، مےٚ باسان، یہِ رانٛٹَس نی اَکہِ اَکہِ اَسہِ۔ یہِ رانٛٹَس مارہون نہٕ أسۍ کینٛہہ، البتہ سۄ نی اَکہِ اَکہِ اَسہِ۔ یہِ رانٛٹَس ترٛایہِ نہٕ اَسہِ کینٛہہ، تِکیٛازِ اَز گوٚو بیٚیہِ شام یَتھ جنٛگلَس منٛز۔ وۄنۍ چھِ بِہِنۍ جاے تہِ ژھانٛڈٕنۍ، وۄنۍ کیٛاہ کَرو أسۍ؟ ہے اِنسپیکٹر صٲب، ہے مےٚ چھُ باسان خطرَے، مےٚ چھُ باسان خطرٕ پانَس پٮ۪ٹھ۔ راتھ نیریا یا نہ نیریا؟ یہِ رانٛٹَس گژھِ نہٕ راتَس منٛزٕے وۄنۍ نِنۍ اَسہِ، تِکیٛازِ أسۍ ہے بیٚہمو تہٕ بیٚہمو کَتہِ؟ یَتھ جنٛگلَس منٛز کَتٮ۪ن بیٚہمو أسۍ؟ پٔتمہِ لَٹہِ کَریو گُزارٕ اَسہِ، مکانہ آیو أتھۍ، مگر ییٚتہِ چھُنہٕ مکان تہِ أتھۍ یِوان کِہیٖنۍ۔ یہِ رانٛٹَس نہ سا ترٛایہِ نہٕ اَسہِ، یہِ نِیہِ اَسہِ سارنٕے۔ مےٚ چھُ أمِس شُرۍ سُنٛد پھیران سٮ۪ٹھاہ، ہاے ہاے۔ آے بوبَے، اے کیٛاہ چھَکھ وَنان ژٕ؟ ژٕ چھَکھ بٔڑِتھ وۄنۍ، وۄنۍ کیٛاہ وَنَے ژےٚ؟ نَے جوان کوٗر کوٚت نیرِ شامَس نٮ۪بر؟ ژٕ وٕچھ، نٮ۪برٕ چھِ آسان یِم لونٛڈٕ، یِم چھِ خراب گٔمٕتۍ، اَز چھُ وقت خراب۔ کُنہِ زَن وٕچھان لٔڑکی، پَتہٕ چھےٚ پَے کیٛاہ بَنہِ۔ بہٕ کوٚت گژھٕ کُنی زٔنۍ ژھانٛڈنہِ؟ ٹوٹھ کَتہِ ژھانٛڈَن کُنی زٔنۍ؟ بہٕ کُنی زٔنۍ چھَس، کھوژٕ نا اورٕ۔ آے کوٗری، چون ہا چھُ پوٚز، جوان کوٗر چھَکھ، کُنی زٔنۍ کوٚت گژھکھ ژھانٛڈنہِ ٹوٹھ؟ ژٕ کَر کٲم، بہٕ تہِ یِمَے ژےٚ سۭتۍ۔ پَکھ، أسۍ نیرو دۄنوَے، أسۍ گژھو ہُمِس ؤسیٖم صٲبُن، تٔتی وٕچھون غفار ما آسہِ تٔتۍ۔ خٲرٕے چھُ سا یہِ، أمِس کیٛازِ لوٚگ یوٗتاہ ٹایم؟ پَکھ، أسۍ نیرو دۄنوَے ماجہِ کورِ، أسۍ وٕچھو یہِ کوٚت گوٚو۔ پَکھ میون گوٚبُر۔ مگر میٲنۍ کوٗری، ژٕ وٕچھ اَنہِ گوٚٹ کوٗتاہ گوٚو۔ یِتھِس اَنہِ گٔٹِس منٛز درٛاے أسۍ غفار ژھانٛڈنہِ، تٔمِس چھُنہٕ گۄڈٕ خیالٕے گژھان، گرِ ما چھِم عیال، سُہ ما کھوژِ۔